Diggoona betote ogeet Kafi Televizhiine aade dabbechinot, gwama gutto maarash mitte maarenatti, ganne baarochi shaggitote yaabena, la hanachi baaroona bootuniyona Kafi Televizhiine aaroche itoshan ciixettotem, woy buuchotto kachem programu yecha giddeto negetone, hanachi illa itoshan programon no giddemo illa ikke iibbenon ataallonane, itto moochena ibta ataallet iibbenon, itto biyona ariyote tune baani, halla ganno wodde kaal kechi shuune wullittino beete, kexon qeejjo beete, gaddi kechi wotta taate daqqona, maccon iibaaro, maccon qeejjo beete, ebi shira gobbeet moyino amo shaahete ibeton kaayibe illa yago geddemmo no negetone, illa taayesha itto bichona, bitono, bunono, daabbono, ubbinon qannaane no baara beto getone, itto shella itta kexochena, worganekke minnona baari beto te bet gibeno noona bete, hanachi programon qanna giddiya betta Mihret Mammona, kaamere qoppechino Firew Mammona, Abezash Beqqelna iibaare onene, noona tokki ciirosh beddana, kallame gooru. Ogeet no aade dabbechinot illa, no programun kaamanen no kottemmo, no iibbeno waabeton illa studio shaggitone, bon iibbiyona, bonna tokki yago geddemmo no negetone, ando no programe ciirosh beddana noona tokki yagibot. Waama tokka beddeton. Wodi betot. Waama digge betot. Yersh naado beda. Wodi betot. Yeri gallete ba. Kotebot. Ogeet no aade dabbechinot illa, no programun andi kotoche no shaggemmo illa, ogeet galleton giddiyabe itu wodde kaalli wodde no onen Menberi be shigoonane bono aribeto tawo binane beshonotta, Barbare Kuxinao Itaageny Woldinane bono aribeto, ikka Itaageny Woldi konne, awu mikitamitochin buato, wottochi taate shuunono, kechi kexobeto, wullittinono, amom hinnon bi beshabeto ibeton ikka geechon ne noosh ne archi moga. Esh, ogicha galleto, ta genne Itaageny Woldi getteyo, Kafi guude Biltsiginne Paarti genne kinfe koore kechi wulle taane, wondi ne gettemmo amon ta shigo guttoone. Ta shigo guttoone, taabeto amone, Menbere getteho, Itaageny getteho. Menberen yaw ta diccet bootocho tuneba, ta shuunabet bootoch Menberena wodde no taari beto Menberenane. Koore kexonane, Itaaggeta ta ceeggabeto. Beto namuna illa taande taate shuunocho wodde goorono yagittaane, illa ukkurtinono wodde goorono yagittaane getteemmo amon illa bullinoona, aabinoona, illa taan haydoona katinni beetino tuna gaata, ogi katinni beet tookkano deccetino, Menberena boone ceeggi beeto, yaw, ta shiija decceto Gimbe dubbiyochi, Gimbe dubbiyotti namuna wodde boote noochi shuuno shuunettaane, deecho shuunet, bixxo shuunettaane getona. Na iline bishaa beeto. Ogeto mon imirikkimone, hanachi illa baaro, la ganne baarone, ganne baaron amom hinnona ne bushittino no gurmashittin halla ne kexon ne busho shimoy aaf, bushittin ne gooron, ganne baaron halla aaficha benne baara beshito la wodde kal, wodde nooch shallige moyino be kodo chagatan ekaroche kottano moga. Gallato. Bushittinoon nichete je baare baarocha la oogeto mon baaro waamuna bushisho worgana. Baaro shaggite gete gaata illa kexooch beet indeeniho. Aanchishen guttommo ibeetino booni shi boono manjeemmo ayo hajeemmo yinoon indeenino shallige. Wottano aro baaro shagano mayi mayi no. Nu tookki kechemmeeno, chenoona tookki nu kaachemmeeno. Shalligeetumo baaro waamun oogocha ane worgalaabeto bushittinoona getona. Illa bushittinoon tejjimona illa wuchi hamucho uritoone. Gin are shalligeetu mona oogichi baqa beeti moyino amunemona. Leni shalligaa beeti moyino kaayone, miicone, tookki beemone, tookki maamone. Worgani yaw beet, ene, kechi ashenoochi, indeeni hoto mochi. Shalligi intono ne aroba. Ebin qeejjem taane, beetesebon amon qeejjem taane be shalligootono mo, booni shalligoonani no qeyaabete. Ebi tinetoch illa beet moyon baaro waamona, shaggite beeton illa waa beet moyon aabichishe no getta amon no halli mo beeton. Caffon amon waaxo beeton. Baare moyin on kechira go shuuno, shuunon no deenoon. Illa ta maacheta tunoona, taan dene ta deggaabeto. Baaro waam gizoch. Shuune mono ne getena, nooch qoodehe, maache busheenoocha getena, shuune, shuune qoodehe, kexo tacho beete, kexoon illa aafi kote beeti bootooche, kote beeti gabberono beddaan tachan no beeto. Aafi bi beetottoona, wotta andirono wochi itachena, bare booto xaa'o tachena. Illa oonna aafi alle beeto kexo dikkehe amo halle. Ande illa simminto amo geta ande biyaneto. Aafo tune gaata bee gaata kexo dikkehe, qalamo huuttehe, amo hallen, daabbochi beete gaazeexo, gaazeexon beddaana dabbada aabicha anoche, noocha beto aro balla baaro waate geti gaata, nooro iyena waa'i, ane bukena, nooro beete, aron shuuneta deeba anoche, bullano daabbochi huutta'a, kishoona, kishe malletoona, illa neo shagaanne ne, yaw, getaane waaye toona ne xiiru xeeferoona, aro balla no idimoba, aro balla shagget hinoba, wodda moyon baaro waamun ogicha worgana, ne no shiyabetona, imirona, la baaro shaggite geto, illa no maye mun ochemo, ikko giyochi kexoch ikko hammi, atallena, buno atalla, no ma diggon shaggitote getana, amo hallena no, bulla moyo gaawe hinona tunatoch, la aro bushittine gizecho ogichi ikke beetone, worgan ikke beetone, amo cashi shalligoonan ne diyabeto aroba. Ne shalligoona toono ne, ne kexo qeeji boona, ne beeto toono mona bushittino illa indeeni hoowa. Bi tunat qoodoch arona gaawichi yaane beetino beete beetino. Tato ne binne tijimon taacha mo shalligihe ne geti gaata, wodde kal bushittinone shalligichimona mone, wonna no tahonosh kememona, min tahon hara, min tahon tahoch nooch beet worgano. Aroba tone an betena wodde kaal giyo bee ceego. Baare ceego. Ikko koxo chammi aro dulli tookki kaahe, okka hammi tookki dulli kaachi heechi wammo, ooge tombe organic beeto. Ikkinnolla Itophiye maccolla biichi kiino biichi qoco beetolla iibbe woy biinna biinna tookki baare shafroone, ebicho wotta kafecho ooge tommon bi baari beeto, shoye daqqoche lemeeti kisho yechi beeto kafechone, ebiyo amoone, iibbo iibbiyona. Waammon, ashqetto haddaache getona, waare maayo mame, waa yefellesho shaafro shaace mame, tuniyan beete biibeeto, waare buno uye. Buno uye, immona men buno uye geta, waa in buno baache, ogeto miidhe. Men buno ibero halla hamuche, kafecho buno ceego, gaawe bitona, gaawe qocco mokona, gaawe barbare maayi no une imbe shalligo yeshona, wodde no umen baaro boonosh baari bet. Woy men ataallon boono daammi betino bete. Ebo ogeto mon organic beeto no getone. Ogetino ade dabbechino itilla ando buno gufi besh yagono geddemo, itulla niyo buuchiyan meete kaallon ite no shallige beddemo hin awa mena one, baaro no baarimona iiqaallina'on shalligo. Ande alla indittinona hanachino programe inde shalligo amone, genno kexooch beet wullittino beete. Kexoon qeejjo, meeti kishon daamme beeto gennoone. Doonjo giisheche wullittino biraame beeto, meeto yechi beeto, shalligi qeejjo, shalligi maaye kacho, shalligi buno, shalligi itto, wodde mooyina'on, genje mooyina'on, shalligi qeejji beeto gennoone, meeti kishon yechi beeto getone. Aron toommochotta ne kexooch ne yecheto wullittino baattone ambetena, gaddo ne shuuna bi shuuni xaawocho beet wullittino beete, taate ceego beete. Men baarone baara beetan tuno hakke. Kexoochi nene bushona ne kexona qeeci ne heecha, ne heeyo shalligaabe gooroch amo beete, kaate wobe ibet mooyino. Woy shuunone kaate ine bi tiiji daame beeti no betala, aron tookki alla yeshira giichomone tijammo ga. Illa woddoone, ogicha galleto. And gette momon baaro ti ina desh bushittinoch beet moyon wondi baatetonone. Bushittine moyte mona ogeto mone organic beeto, inonno ti ina mona getone. Tatona. Bushittinoona bicha beshitone. Afi gizoch beet bushittinoona ande gette beeton, ande gize bushittinoona baroone. Afichono amone gette gaata mone gette momon qoroddo keme geta tiqqani nuqi abet. Waraddon amomon kichachon keme andire taho keme gaata, andire caammo keme gaata tiqqete nan biqe beeto le gumen gaayo daama mucho mona geto. Laron yachi wotta tahere daamire mennon ucheno. Bekkiyoch meswa. Illa no hallaabe mooyon illa qay. Amoch baro diqqich kemiyane asho kemiyane begata. Taach kemichi and baro kemiyane begata. Wotta haylona ane mone ime shalligiyon wotta. Shalligiyon andi aynemiyanta nuche aynemiyanta taha kegata, areta homo cegata. Ibet mooyon no anabe mono beet. Aroche ta ogeto moni bushittinoche shalligira gotta geddabeta mone. Taabbi qoredde taho shippi beetino. Taabbi taho shippi beetino bootinetoch, oogito monilla bare iriteti ashon iberon tagittabeto diggi beet mihone taabbeet mihona bichan digi taho bi shippi beetino bi shippi gaata, giyoch woye bare iriteti asho be gaata, ta bushisho ta icharo mucca he ine ta toon bi shippi beeto. Ta toona shippi ine beechi beeto ana gette mamun imira ane beqqa. No ana beeto baaro shaggi mona getone. Baaro shaggi mona wotta majje beeto. Baraqano manjiyano tiyano. Ke meno mene kedo tu bashe beeto baako amo. Ille aro ay mona baako bashe gaata. Ille baako bashe mone mooyo eche gaata. Ogeto mone biyane beeto. Ebin xinni mona aro bushittinoche besha no amona andilla. Iberooni kexo yechi, tadaaro yechi inoche beemo beete, men bushittinoche noo inde shalligi beetoche wotte shalligi qemo beete, ebin ciinnimona baare baare hinno bariye. Giyoona tookki aabichi shono beechemmo beetu, no ciinnimona no giyoona tookki kafecho no gettemmomon maati cache beete, maccoone. Maanjiti ina taayishe taa maanjaa bi getaano biichi michiyaano. Illa ebino qoco kashooppi bene, kashooppi bene. Ebi tunetoch baaroba illa bulle giyo, shabatte xare giyo gexxene bete. Ebidiyen omulona gidde i buna bu uchemmoch dooco tuneba. Illa ganne baarona. Kafechona qanni beeto doocone, bordo, gaashe dooco. Illa gaashe dooco mona, illa gaasho giibeet gizoone. Aroba giibe gizoone, deshilla guchi qeecho, deeji aaf deejo beetone. Gaasho deeji beeto, ikke beeto beete, deeji ine bima beeto, immiti shooch yeri diiri ina getene. Ebich yeri galleto bedayin taach imich sho, ich misgaano bede i ine daammi i, are gootocha deeji biyane beetona, ine gaashe doocone. Gaashe dooco duuche, are gaashe dooco toommocho eeyono qannayemmo, eeyo qanne dooco uchecha wotta dooco cikki i, men maayo ne mamoch gaashe dooco yeche maaco. Diechemmoch wottahu baakko maare, miinu maare. Amonin yallemmo, uyo qaawe, ebi qanno qaawe, ebichoche illa shabaate xare giyoona tookkiren hoychemmo yeero duggoono noo bechi begetena, no allaabeto amone ganne baaro shaggaata, no giyoona tookkino maayemmo, no uchemmon qannayon, qannaya anoche illa baaro shaggimona aro tookki ataalle i, Buno uyote i wonne gettemmo mo, i buni bi ataalli gaata kafecho, buno uyote ine. Buno uyote ina bi giddi beeto labari moona. Lamma de ceeni mooyon bi giddi beeto ginshacha moo giddi anana. Madon yechi giddi chinoche maayon. Koshon maso gochi, chichi abichi tiji bi giddi beeto addano. Addiano. Naurone, addiano. Andi gizochi la kutana sone maayo gidde beeto. Andi gizo kutana ne maayo gidde beeto no ana no te ben odushi. Baalageroche boono waammona, iba me gudooneen boono beeto. And boonoshi giddo oogeto mono anaa beeto getone, yeelli. Ebich maayo eechi yeshenane mado, maggo bekke beeto, woddo geto bekke beeto. Michicha kosho, echet kosho gatgi hani. Gatgi hani, gatgi. Kette ache, kette ache mado, kette anone. Ebin eechi giddichena men maayon tookki ina, maatena qannayena, aro beddemo, ashi beddemo qannayena ne biyanemo. Andi gettemo buno uyote geta ataalla giita asho meeno giddemmo, ejjo giddemmo, amo gabixo amo giddemmo buno uyote geta. Buno uyaache ibeta asho illa, ta buno uyaan taane i getti bike hami gaata illa hamon. Ta buno uye gete nane. Giddo na buno, ebichi taaddane tano moyete. Amo ni getti gaata shuuno, gibrinne qoppechi taane. Hiichona. Ebiyana hamme hone, maggoch illa gochocho ane no hamma. Beeto gochocho ano hammemmona. Boono maason guudde hon. Guudda no bee gaata men maasoche heecha ano amona gibote buno uyote gette. Ikko taanocho taana tookki hammete qoppecho ana andirone bigito. Ebiyana, buno uyote buno uchi hamma, buno uyaano hamachote inoche. Gettete. Ishi, illa ta, doyit qoodoch ishi ana. Yatamuna illa, ana bo echebe. Ay, hambone. Gibone qaye buno uyone no. Ta buno uyaan taane. Qaye ishichi ayne. Ibitune to buno uyi gi ataalli ine nooch. Boono shane beeto anooche no geta. Ta ikko buno uyaan taane gette gennech. Di bi geta ishi genne buno guppi i. Efo giddi i. Ejjo giddi i ne be i gaata lemo ko amo giddeta men maayon. Mano beeta buno ejjecho, qefecho giddeta taachi. Deewiyo no buno. Biich bajjitino buno uyaano. Ama geta. Aro baade bunoona bi uyaano. Defecho ejjechon uche. Ebichoche illa anda ama get geta. Illa akata wuxinne taandecha gochi abcha ama getire wondi uyaache iti bushone. Ta bunon ama getire wotta areno buno uyaache bito charon dirgenetino negeto. And no asho won negeto momo buno uye getti gaata gimone. Ge geta wodde mooyo gidde beetu mooyo beetu ana. Ebina bare qannaro beeti mooyon illa ande ebero taate yaw taate shuno chotuna bon. Ukkuruttuno tawa mona bare hinnon kexooch genno shallige neyit mooyon shalligeyon. Wo'onane no shalliga beeto bergit donjo shallige beeto amone. Gaadde bi gije mooyone. Gaadde gije mooyon ama mone ta gije mooyo qircooche ta giyemo bagone ta kememo ibet mooyon aro shallige. Doocooch, eeyooch, koshooch, amooch. Shahocha shune be shunoch. Shunoch. Hala bakon una donjo ani ano. Tande bakon illa tachu tunaba bare asho tunaba. Baakooch and oddiyan waa noo bagoone. Gaadde hala qirco bigemo yolane bishalligee moo. Ebin and beet moyon doco abcha qanaayemone, beet moyon shicha qanaayachane. No ana beeto illa yaw ukkuruttino beet moyon ceenna mona, illa ukkuruttino lane ceenna beeto mo wodde gaacho imooch maccon gaachona i'ina gaacho monno geetu moytu netooch shage wocheno beetete. Nareeta mooch kexoocho kexoono qeejo beete, gaddoocho ukkuruttino beete, ebino ceenna mona guttono natachane no ta shuuna beeto beeto hakkewo natachon tatewo mona illa gennono tone mona gennotu net aabi maache ukkure aabiyoona kexono shalliga. Yandi taato immiti wochono. Towooch biyammaa beetinno beeto ana. Ebin ceenni mona baarooch andi shalligeyo. Ta shuuna shuuno no shuuno. Ta kexoocho la amone baarooch. Taale mo doco abcha qanne mona. Maayo kosho amo qanne mo. Hinno. Tama gecho la bi woye qirco bige motu tunegaata bago bitamammo gaata aro aroon shalligeena. Illa taacho ibine la magi shuunon illa cee moyo ibine. Bi getti beetinno beete aroocho wotta aro bi shuun andi. Ukkuruttinoochi giya tayto hach amone biyalli beeto aro shallige. Kexoocho shallige amone and are gaddooch bi beeto. Hunooch beeto and kexo shapit moyo amone bushishe no. Ceenna beddi moyo amone. Amammo giddi botena. Are illa maaxo bi beeto yedamba minalbat abatto hakkene. Ebi tunatooch gidde moyo beetena. Eche ina ta battech moyoto mono bi eche be moyo ta ebich o bicha ta magichin ta gallete moyo. Oogest no aade dabbechinootilla Kafi Televizhiine aadoon illa kaacciina itto shooyinoonna tokkiiya gootto geddi beetooch mullooche galletoo shuunehon illa Itaagenyi Woldi woy Memberin labi tiijjaabe shalligeenooche wodde mooyinon digeneetote beet shalligo beete itti moochena eboomi genni wulleena woy shuunoochi taate shuununa wullittino yechit no maneena'o no indeena'o ebi beshon wotta kexooch beet kechi wullittino daamona kexoono boono qeejji beeto taate wochono tatoona boonoshi shaaddi beetinno oogitimo worganikki beetoone, maro echemmone. Ebichilla are daqqooch beet negetone Memberi woy Itaagenyi getoone eka shaadde duubon ataallichi biya wottemmonoone, eka baara baara beet duubon koochon ataalli boona Illa ta shuunabeet duubooche ikko Wossenachaw Axnaafichi duuboochena qoocoonoochi beet duubo. Baare duubo. Baare duubo. Tunaballa baaroona ittoshi duuboona ittoshi shiketo tiyahana noolla daabboon hiniich kiihona bitoono kitoona bunoono uyibe kaayibe yago geddemmonoone getoone illa kafechoochi qoocoochena daabboon kiikkimmo doonjotinet qoolooch no daayirektero Heenok Taatiyooso noonna tokke bi stuudiyo biibe qodooch Heenok Taatiyooso daabboon bi kiiha. Ittoshi duuboona ittoshi shike wotteta wotte danemmononna andaro beddana kallaame gooro. Waama nati natoot shaggidote kafecho ekeno qocon bekkibote se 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 Ochonocho natibaaro koppiyesha betegaano kommona bashidochi ibare iye bare eyo Gibeno na Hada oge betu goge baro bete nocho. Wageba mashike wamobu matete morido ramadano mochindo kochito. Ochobete no bolicho kopiyesha dambewa. Ochobete no bolicho kopiyesha dambewa. Kanona. Oogetino adde dabbechinotilla, no duubo no illa, shikke wotte tete beet gibeno no ana beetilla, waama shaggitote getoochi shunne hon, andilla, wondinno tijis shalligoochene wotte mootu, kexooch iberone, kexoochine shuunabe shuunon, gaddine shuunabe shuunon dagona, donjenao meete no kaachete, beshono tane magechino, bogawaati beet moyo, noono worgan ekkimone, ebi yo moyo wotta, baareno shahano, tuno qaawi he ibeet shalligo beete, e kalle wonde shallige toommoch, ne echa shallige no ne hijjimoga. Ish. No, bicha galletoya. Ikkiyasho daachecho bi tunamooch, bi gao asho beete, ikkiyasho beete ibeet moyo. Tatone. Shalligo beetone, ebin ciinnimona, taachi, da, ukkuritino tunaba ta shuunabe shuune toommoch, dego imibeeto ta magechona yane wonde, ne sagotito. Ebin ciinnimona, bulliyon asho biikkeeto bi deebeet moyo allo. Debichoche gitta gaddi kechemmona aro kexoo beet moyon. Taa tune i, bushishon tuneba, bushishon shiimochena. Boono doyem hinnon, boono doye kexooch boono hammemmoch. Amamo qaawihee beet moyon ceechi daache hinnochena, bi halli beet moyo, oogeto taach. Ooge iqqone ku'be beeto. Tatona. Beeto. Ebin ye wonde ta getteto biin ta gelleta beeto biichene. Tunebaanem andi ukkurittinoochimona, ukkurittino beebeet goorocho tuneba, maccoochi gaaco mone, wotta kexooch wotte ino kechi ashicho, gaaco mo qaawihee beet moye shuunane, guttonola konjo imma a, shuunabeeto getone, la aredda, taate shuunoochi, taye gaata, kexooch wotta wotta ana, magi shuuno ta shuunabe shuuno beete geto. Tatona. Lamaachenne tunetoye damba, wodde moyino beetete. Shappit moyon, ceecha, wotta yaachichay beet moyino, shuunabe no, yaabeet no beete. Tune, ebinilla wotta taach oogete gaawe mallo ta gettammo, ta bushisheno, dicha tayi bushisheno beetete. Ebe bushelo ta dichitino booneshiyo taadde gomme beeto ta bushisho taach shuunehe. Ebin tunemmo shuune ebene booneshi, laandi boonesho boono kexo yechi beebeetane, shuune bene taache bi boono bedditona. Tatona. Ne bin ciinnimona, bulliyona ibaareet hinnona ne, no hammabeeto. Antin ganne baaron, ogiyochilla no hammabeet moyo, buno beete, manje maayo kosho qannayo beete, daabbon shuuno beete, dooco beete, eeyo qannayo beete. Wotta hayilona no kexooch qaawi beet moyo amone ne get gaata, tawo shunnabeeto eeyone. Eeyone, bulle baare qannayo. Eeyona getone, ebin qannaya anoche giyon ceegga. Tookka giyona tookka ano no baara beeto, ebichan shiichi inamone, wonde ta gette toomon, baare qannaye toomoch, yaw ta battet mo beegaata bushishon kexooch ceeche nochena, hammi beeto ta magecho hammi beet mo beete, taacholla ooge iqqone getoti. Shalliga magi shalligon meetiyan taane. Magi shalligon, magi shuunooch meetiya shalligon gin taate shuunooch meeti gooron ta daamma beetona, baarona tookki yeshe beet moon, illa no Kafi qocoommon, ne ciinna beetom, tookki maamo, tookki uyo, wonde gette toommo bunon atalle i, ikko kexooch ammano uchemona buno ikketo toonon uche beet. Manje beet maayo beddahana. Maayo giddehe, yefellesho tuneba, baremo beet moyon giddisa tookki kaachi imiribeena, maa ocha ikko kexooch eboommo. Tarona hammabe no hicha beet moyo. Ando deshele, ando beddahana, ebine no hammabeeto. Alla andi ukkuro tuna ano tuneba, aafi beet mona, kexooch yaw ta beetesebona tuna ano tuneba. Chasheno tani wota ande wano ta beegaato. Giyona tookki maamo uyo echiyanone, ando tuneba taate shuunoocho, ukkurittinoocho be ana, maamo uyo echiyanon, no giyeno un tookka ane. Shabaatte giyo gette beetomo, shabaatte giyeno una tookka a, ceegiya a, no doocono uchehon, no maayo no maahon, kaachehon aroochilla wodde moyo And kitaami toona bedda hana qalalla de moyo beete qaldoo yechi ina nee aabe kechi ne, nee shiishinde choo bagaa, ne shiishinde bushoo ebine toone gete, gimbechoo bagaa, gimbe ebi toone, geeshi ebi toone getena bulla illa barbacciyaane. No beetoo ikkooch and giyoo tuna ano beegaata getona, ebi tunetooch baari baari bootooch maatoo waatoo ikkoo kichiya ano beeto tunetooch no giyooch baaroon oogetoommo beqqa imira imiroona nooni bechiti Yeerich gallatoo bedda'a, Yeerin no gallata abeena no hamaabeeti, no beete kaayoona duuboona, baaree gondee mooyo illa gondee shalligoo, natooch Yeeri noon ebomo imirikkiree bechi bee'i beeti mooyoona tookka ataalle'a, noche maa'a ucha'a, tookka kaacha'ane no baarooba shiyaabeeto. Ukkuritti no baajje mooyo aalle, kexoo shalligoo no bi baajje mooyo aalle ne. Baaroo no baari hon bergix ikkikke kaallo baaro shaggimmo na ikkikke sibsaboo ceekke beeti mooyo beete, shuuno, shuuno ano beete baaree hinno heechit ikke kaalloone aafe aafe deshi shoodde shiishe woraafo no beete nooche illa ukkuritti nooche la yagittaane dubbiyootta beete nane. Ceekke ganne baaro, ganne baaro ebi shaa gena iinjo beete getena, ganne baaro arooba hiyaashi mixxooche ere moota baatteyaache, beqqa moomo noona getone, baatteya moomo noo illa baakko mulle boono qannayito noon qannaya kexooko tacha tama gecho bago amo kemetena mulle moyon qanna anoti ena bekkiyaashi mixxo giboote hiyaashi abaatto ba wocho beshe geton kaatere giboote geten illa ganne coomo cooma beton, tama gecho coomo beton, kechashi coomo beton, anda bichishe no gettemmo beet mooyon yecha anoche woddo noon ceekketo kaabino geta, aro kaabinoon deshi woraafooch hamme beeto bulla are kaabinee daqqoona beeton hamma noommooche men kemeet bago amo aabicheeshi bi gettemmo and ta kechashi sabu shishootuna gaata ano giye gii boone geta amoone no hallito, eche hon hammemmo no bulla kiciya eche anoche illa and kaameeloon aabichi boona kontraato shoono qaawihe. No leqe giiqe moone, hiyaashi mixxoochi giiqemmo tunetooch, baarooba baare nooba getone, giiqemmo tunetooch and amoone no hallemmo, yechiya nooche la bulla iibbata no getana, and illa and no boyete soo no bushee no la ayni beetete, ebi tunetooch baaroon inkuan heere kontraate makiino yeshiree shoche hamma'a no shaggigaatooche gimiqemmo tunetooch, baarooba giiqemmo tunetooch iritoo aalloone. Ne sha'ebe shoo hariiboone, gin baaroon inde baaroon halla hin qannit maayoon tookkiresh qammasiresh oche no hamigaa gaawa i beet mooyon yecha ana aabichoone coomo kaacha'a, ganne coomo na getona kaacha'a, makiino kontraato yecha ana yaa ona hamsha aabe qe ahara ana no shagget moo beete getona. Iinjooch ebin hallet moo beete, ebi ikke anoone, gin amooch arooba cikkiya'a ebi qannit mooyoon, men baakko guuriyaano, bago guuriyaano, cikkiya kecha taammeto gaata oogetoommo bushoone wotta biyoona ariihe. Tama gecho bi arii beet qoodooch amoonon biyaneyaache, gin bushishooch qirreto bi hallaano mooch, boono ayinaano mooch ebin halla'a yaa ona kecha'a coomo kaacha, boono shina tookka coomo kaacha ana no eche miiche moono no koxi kexoochena geton. Saanoona and illa ebi programoon dabbi beetano ucheno obemmo akkete ebi mooyo boonoshich shalligo qaachete getone. No saanooch yecha'a gedda anoche yecha'a hamma gommoocha maabe, yechoon kexooche yecha'a hamma ana maabe no hammet mooyo beete. Ebi baaro shaggimmona beqqa illa amoon tunet mooyona ne hallemmo eche boye geto hakkachi, ebi tunetooch no sibsaboochoo giyaa, no iinjo, no qoondiyaa ana no waatin no beete na. Maggo hayloona maggo ne na. Uybesh Aisha. Amen. Amoon taa tiijje shalligito. Ebi ixaano shooho wodde kaalle Kafechoochi qocoochena koone halla ixaano shookki beeto? Ixaano shookke moonoochi amoon bi gette beeto? Ne aambe shalligoon tiijimmo gaata. No shookke mona ne gettemmomon no Kafi qocoona doonjoone ixaano shookki beeto. Taatoona. Bi shookkimmon cikki shoohaano. Yeerin qollebe. Nati natooch gor bechit Yeero nati nato taa bechit no shoohoon quyebe, no baare kexoon quyebe, no guyoon quyebe, no ashoon quyebe. Taatoona. Iibenooche nati natooche no kuxxaye. Getona ixaano shookke. Buno hallit Yeero no quyebe iibenooche shookki beeto getona illa Yeerin qol coorooti beene. Taatoona. Coorooto getebe. Taatoona. Illa amarina coorooto getebeeto. Coorooto. Coorooti beenane cikka shookkiyaano. Cikka shookkiyaano. Itto moochena no aade dabbechinoot, Maaroochon illa wondi no daayirektar non illa dabbo no kikkiitommon, and illa ixaan no shookkiyaachon ba, Maaroochaabe illa itto baare maraakeesh iicha illa maacheeshi shooho qajjimmo gaatona, ta shoohibesh, diiribesh, giye shalligoon tiiji wona gatooche, Yeero la nugushoocho, shoon shimaayo hallit Yeero, no shoo Itophiyen daggoona, cooqa gaxoon qaaqqo tuniyoona. Bammon wotta shiitoon diggoona bushoon tiqqe bi dichiyemmoch. Baaroon natoona daawit Yeeri wotta natoon diggoona iiwoona imiroona noon natooch bi bechiyemmoch. Beshoon wotta gochi qeechinoo boono budoon Yeeri barakoona. Boono gattoon Yeeri quyoona, illa bulla maanje beeto, uche beeto, ubbiyoona, gochi qeechoochi iiqqoona, tunet qoodooch, boonoshi Yeeri nooch quyeba, hin baaroo nooch imireecho tuneba, and noona tookki gallame gooroona kalla. Waama natti natooch shaggitoote Kafecho. Ekeno qochon bekkibote. Qochonoocho natti baaro. Toophiyeesha beeti gano. Ikkoomona bashidochi. Ibaree'i baaree'eyo. Gibenoona maacha koti gishoo ikkochi. Gooro hada ooge beeto boogee baaro beete noocho. Laa itu, oogitoomon gor gaan hikki beeti, shalligeena'on ne tiijja beeto, and illa noo buunoo uchaanee noo beeto, oogeti noo dabbechi noo tilla, itto shoo itto beeti beetoochina, oogitoomon gor gaan hikki minoona baari beeto te ibeeti gibenoo noo ana beete, beshoo noo ta, barbaree baareena boona, barbareena boona laa maach baaroon baarii beshii beetina'o, maach shoo chutune baa Toophiyee maach beeti, noo indeena'o, noo maneena'o, noo niheena'o, boo amaa guttoo maaraachi mittee maaree natti, gannee baaroo shaggitoote iyaabe nalla, hin noo tiijjabe shalligeena'o, mullachi noon dojjiyemmoone, kaattoo bekkeemmoone, woy boochoo bekkeemmoone, ibe shalligoone noo tiijjemmo, hallabin tookki noo tiijjemmo, itu meeti kaalloon gannina'o, boonoochi heenoo oogetoone, doonjoocho aalloone getoti naambe ta wonde ne gettemmoommon, ne magechinoolla, meetu mooyo no deggi boo beetanane ebi daachinon, gaawe daachoon ne bekkeyaa beeto, maccoo anano, gaawe shalligoon ne tiijja, maccee noo neen boono oogii beeto getoone. Ebich illa ne gubbi beeti ashoo neen kuphii beeto ooge heenechoone getoone. Beshoon wotta noo maneena'o, noo gucheena'o, bushiisheena'o, wullittinoon shatoo beete. And wodde kaalle, kexoo qeejjo maggoo tuni ciinni beeti, maachee busheena'o beetete. Kexoo lakkenoo ta shaagi gaata, kexooch illa desh dambaa geto, shuuno, bushiishee diicho, maayee kacho, shaafiro, yefellesho, gifro, qannayoon tookki, maggoone ibeeti, woy aroon gibenee beeti asheena'o beetete, bushiisheena'o beetete. Halla boonoshi kuphemmooch, boonoshich gaacceem shalligoon ne tiijimmo gaata shixaach. Gaawatoone, Yeerimba. Tookkimba. And gettem moona. Illa beeti mooyoo no ciinnimona, gennino'o wodde wullittinoo beete beeto. Kexoonoo yaabo ko kette moo toono. Kette moo toonoone, kexoochu yaabi, maaxooch yaabo, indoom maaxooch yaabo beshe'anoone. Kexooch and shalligo amoone, busho amo maaye, busho amo tahe, amoona dojjeti, aabichete beeti mooyo, qallaloo toono. Kette shuuno tuni iichino qaawiyaache getoon. Ebin ciinnimona, and beeti mooyooch wullittinoon daammi, woye tidaaro yechiina, tidaaroona beeqi, tookkii busho diicho, ibeeti mooyo eechiyo indittinoona, gaawe mooyo tidaarooch amoone eechiyoone. Eechiyo bee gaata amoona irite mooyo aallo. Amoona irite mooyo aalloone, ebin ciinnimona and maacheeno boonoshi wodde mooyon, wodde kaatto shuuno hakkeete. Maacho shuuno hakkeete, kecho shuuno hakkeete. Kexoo shuuno bee shuuno ciinnimona wodde mooyinoone. And wodde getta ta beeto moone. Ebich amoone, maachee bushee bi tune tooy damba, hakkiyo ibe shalligoon jeshoo qaawe. Hakkiyo ibeeti mooyon yeshi gaata amoone diche mooyo aallo. Hakkiyoon wotta. Ebin hakkiyoon yaabittinee bootoono, noo kexoon yaaboono, maaxooch yaaboono wodde mooyon shuunehoone getoone. Gennoono hakkihoone. Genno gaawe maroona qeejje ibeeti mooyo, ikko iberoone ibin. Genno tune gaata yaabe boona geti gaata yaabe iiqqoon, oogitoomo iiqqechinoone, shalligoona doonjooch iiqqo aalloone geto toono ta getta beeto. Boonoshine deggo immiyeete, ayzo, kupheb. Ebin hallaa beeti mo gaawoone yeete. Ebin hammabe kaatto woye dabo beete, ebin tachi be geto hakkeete. Wotta boonoshinoon, ebin wotta and gettemmona, hakkaane ne'one immi shalligoo yechi intoonoommon, gaawichi beshaa beshoono iiqqo kuphii noo hammemmooche boonoshinoon deggi beete. Ebin ciinnimonooche, beeti moono ciinnimona gennoono hakkiyoon, magoo hakkiyoon, maachoono shuunaabe shuuno hakkiyoone. And beeti maachee busheeno, hakkiyo beeti moonichi, boono doyetoommoocho beetino'o tune beeta, shuunetoommoocho beetino'o, amoone hakkiyo beeti moon boono yeshi gaata, boonoshin womme mooyo aalloone. Ebi tunetooch, ukkurittinoocho and ikkikkeeno'o, amoone gettee beeto, ukkurittinooch gennoon deewoone mona, aay ta qaawaache ibeetino'o beetete gette. Ebi tatoo toono. Hakkiyo. Ta hakkaa beeto kooniyoono bulla hakki beeti moon hakka ashoono hakkiyo getoone. Ebi tunetooch hakkiyo beeti mooyon yeshi gaata, kexoocho ta bushiishoon, and ta bushiishooche, ta ukkurittino kechemona, ta kexooche ta bushiishooche, ibeeti mooyo beete ikkikke shalligoochena. Ebi tatoo toonoone. Amoone, kexoocho tune gaata yaabiyo taach tookki'i, ta magecho ta bushiishoon hoo, taach tookki'i ne kupheb, ebin ta shuunem taane, ne ebin halli gaata, ibeeti mooyon halli boono beeti mooyo beete. Ebi tunetooch boonosho ikke degechino'o tunetooch, ebi waati'e mooyo aalloone. Ibeeti moon yechiina, ukkurittino icheba, taatee shuunoocho tuneba, bulla mooyon keyooch, biichi maro yechiina, genneno'o boono shalligo beete, ebin shuuneechinin and shuunem taane, taatee shuunoocho maadda ko gutte saati qato toone noo giyaa beeto. Giyeho nabe. Illa xumi noo giyaabe goor saato 11 kaqato giyaabe toonoone, 11 aro taan toonon ta getta, ta 11 kaqato giyaare an ta. Aro toonoone baree taatee shuunechino yeete, injo amo aalle gaata. Hini management, injo alle gaata, amo alle gaata, giyete geton. Ebin ciinnimoona boonoshi, giimoona mon boono shalli beeto. Araayi ke saata qato ge ana, qoradon shotta, shotta men taabe ameton, kexeexi qorado ta a, yaachich tune mooyon, ya busho maaye mon, doono maaye mon. Yaachi qurchocho tuneba, yefellesho tune mooyon, qannaye nane, qannaya aqeya ane no hamma beeto. Ebi tunetooch, beet mooyo bergit ketto toonone geto toonone. Tunebaan gin, shafiroona yecha, programon no shuune gaata ooge mooyo beete. I beet moon. And wonde sateejito moon, wonde sateejitoochena and hammeto none no. Men sibsebo ceega hammeto no. Hammanoocheeno che, giye? Giyo aabichine biito, are hammetenani i, qaanone. Aroocho boonoshi waano daammete, kexoocho waa shuuneti, iberon ta gettabeeti. Bushishoona tookki waa shuune'i, men beeti maayon, tookki maamo, qannaya ta nuucheeno'o ta giyeeno'o getone. Tookki shuune'i nooche, ebin illa, ebi mooyo halleto aabekke, bixxi ta beete, bixxi dubbiyoocha ta beete nane. Ebin amono gwa ta giyeeno'o tookki shuune'i, duppataameto, gaaddeta duppataameton deewi gaawichi bushishoona tookki shuune'i nooche, ceegi ataalli'i, wochino boono kexocho mona geton. Ataalli'i ta magechon imirikki'i, ta bushon imirikki'i. Heechi ta giyeeno'o, ikko tookki beemmoochena aabichane no beeto beeti mooyon, tookki beemmi hinno, eche'i beemmi hinno, amone bisha beeto beeton, ebi shuuno beega ta alle mooyo allo. Ne giyo beega. Ne xibo beega. Xibo woho beebani, are ne giyone echi kate ne xibo. Se giyone. Ebi tunetooch arooba ibbaron tookki ta kexon qeechi inooche tookki heechitete. Ebin tawa amone chi boone geta, ooge imirone tawa yeeto. Ebi tunetooch cha mon neget gaata beeti bushisheeno'o. Maache bushisheeno'o tune gaata, and maache bushisheeno'one woddo beetino'o. Yeerich galleto bedaa, xaa'ixaa'o yechitete. Boono sho shuuno dane'e shuuno yechi'i boono kexo boono tidaaro yechi'i beetete. Kuppheeno'one, ta bushisheeno. Kuppheeno'one, ne kexooch aalli moon shuune'i gaawichi'ina geton. Shuune'i nooche ta dichit bishiyo beeten, biinna tookki'i. Echi shuune'ina, gaawichi hinnoona boonosh echi. E boono kishon boono shuuno shuunon taattoono boono kotito. Boonoshi yechi boono kexo, boono keno daammite. And boono kexooch boonoshi echi beeto. And hiniixi ne yecha akecha beeti mooyon. And ne ne niho ne inde. Kexooch halliti mooyon ne yecha waa and biyo buno guppa'a. Ebin gidda qannaya anooche. Baaro aabiche echi beeto. Amooche noon deebane bare bootooche. Ne inde waane ne kexooch. Sheeto waane yeche waa beetone tooch. Ebichooche hakkiyone no. Gennoono hakkiyone. I beeton, wottano aafo beeti degechino'on. No keneeno'o tune gaata. Noon dubo ye beeti no'one. Hakki kupphebe, no kupphitinookko booni shigo ceekkihan. Ekel magech getenan ta ceekkemmo, ekel bishe geta ceekkihan. Ta ande ta keno shigoonan ta ceekka beete. Member koone wey ita koone gete gaata, Reggas ta magecho shigo Reggasin Reggas magech gete. Ebi tuneto bi shigoonan ta ceekka beete, ta kuppho, biin kupphishe bi hammo. Ebi tunetooch bulliyoona tune gaata, genneeno, ubba beeti genneeno, aabichoona beeti, ukkurittinoocho tuneba, qoppoono tune taate shuuno, kechi shuuno kechi genne tuna beeti tune gaata, aabinoona hakkiyane i beet moon shi gaata hakkiyone i beet. Shalligone ta beeto. Oogicha galletone la ta genne, ooget no adde dabbechinootilla, programooche meeti shalligeeno danetoote ibe gibe no beete, beshoonota, shiitino'o, no wullitino amone beeto daamo no qaawi. Shaahiyoochena maache bushe ooge daqqo bi beddemmoona, wee bi kexo bi qeejjimmoona, wee shuune, oogooge ukkiritine daqqo bi hammemmoona, amoochin bi daqqaatoomemmo bi daqqo amone, shiitina'one. Biin shiiyeeti inde, biin shiiti, nihona'one bi raama beeto. Ebich no bushishena'on taate kaattoona dicho no qaawihe. Qoco yesh boono kechemmoch, kexo hidooche kotti, qiite maayooche. Shaahi meeto mooyina'o beetete. La maache busheeno, arihoote. Wocheyoona, shiiteeno'on degoona, shuuna beeno keyi gaata, gaawe daqqo shago hakkiyone. No kexo no qeejjiyon ikka. No kexo ibe shaawoota, taate wochon, shaaddiyoona, maccoono gaacco hone, ibe shalligon la gabinoona itaak tijja, digeno shakkito negetone, ando no programo qeecinoona, ittoshin shaadde beete getone, ando buchan, biitono uyibeesh, ta isha. Eshi. Ooges no adde dabbechinootilla Kafi Televizhiine addoocheella, genne baaro naboo tuniyoona, ittoshi bucho, itto kichi programon yella qannaano gidda beeto, hanaachi programon qanna gidda beeta Mihret Maamoona kaameera qoppecho Firew Maamoona boomoono Abezaash Beqqelena no daayirektero Henok Taatiyoosna boomoono oogeeno ibe, Itaagenyi Woldina tookkan yagoono gidda beeto, Itaagenyi Woldilla tijja be shalligooche miiti mooyinon danetoote i beeti gibeno no ana beete, wondi no tijji shalligo no temoona la, itto wodde kaalli maache bushen becho, maache bushe bi beddemmoona, wondi no tijjooche dechitemmoona mone, biiti mone. Ikke bushe gaawe daqqo bi shaggemmoona, bi daqqo amone, amoochin bo haato ko bushene. I beeti mooyino beete getone. Ebich bushishoon diche qanna beeti mooyo amo shaahi halla ne waan no hammemmoona, ne bushishoon ame aabicha ne dichito halla, men biin shaahi kechito beeti shoone daqqoono tuno hakke, halla yaabetino tuno hakke, halla kupphetino tuno hakke. Ita ita ubbiyoona kupphena'one tunebaani, ne hamma be katon ne dabbi beetina'o beetete, halla bushishe diche hinno amon bisha he beeto, amoochilla wodde no indena'o daammemmina'one ariyon daammemmina'one beshoonota maache bushisheena'o ibiche wodde moon digenemmina'one, i beeti gibeno beeti qoodocha getone, kaallo ariyon tooki tijjene gettemmo qaata. Oogicha galleto. Iberone gettemmo mone, bushe dichooch xepho tune mooyino, kechi ashone, inde nihone beet mooyoona, ta woddaamo. Ta mooche ta kechito ba ta ariya beetoocha getone. Kuppitinon tande waane daamme ta geto akke tande, ooge kuppeene, illa tande otaniyo illa inich alleena'one. Ya boono kasho maareba. Boono kasho maareba. Amin. Ina ebi tunetooch amone, and ta bushishoono tune gaata, taachi hinnoona diche hinnooch hamme beeti mooyon illa Yeerichi daaggoone. Bulle mooyo tunemmo getone. Yeeri bushoon, gaawe bushoon, neechomo shuriyoona, neechomo hinnoona qebe bi immi gaata, imme ta nukku shoo getone. Ta bushiisho taachi Yeeri imeena'one, iyaane ta beeto. Yeerichi imeena'one ibeet mooyon ta gettemmona amone ne geti gaata, gaawe bushisheena'o. Gaawe galle ame shalligechi bushisheena'one taachi Yeeri immito. Ikke anaamoona keejje maache busheena'onane ta beeto. Yeerich galleto beda, ebi tunemmona gutte maache bushisheena'o qaabbeena'o getone, maacheena'one qaabbeena'o taach. Qaabbeena'o, gutteena'o, ebin ciinnemmona doyi'i, doyo ciichi'i inooche, boono shuuno yechitina'one, universitiich gii kechi'i, boono shuuno yechi'i, boono shuune xaa'ooch beetina'one. Ebi tunemmona amone geti gaata, gaawe hinnoonane. Qeecaacheete, amallaacheete. Boono doye kexooche waaheete, kexooche booneshi giizo beshii beeto, boono doyoono tune gaata gaawechi yecheete. Koonjo immi'ina, ebi bare bushishoochomo, amoochomo, gaddi keyon qeecone beet muro aallone. Ebin ta Yeerin ta gallata abeeto. Ebi tunemmona, amone geti gaata booneshi ebina boono hinni hechiteete, hinnoono abichiteete, gaawe daqqo bedditeete. Gaawe daqqo bedditeete, ebin ciinnimmona wotta taanna tookka'a ta dichit bishe beeten. Ta dichit bishe, Gabaayinesh ne bii getteya beeto, ta kexooch and beddaha ana beeten, booneshin dicha inde tuna ana. Iberon ta getta abeeto, ta gaddo ta tunemmona, illa wodde meeti gooroone, yaabetinooch ta yaagito. Ebin ciinnimmona, maata beegaato booneshi ne, booneshich inde geta areene. Inde geta areene, are gaawucha'a. Booneshin gecha'a bi dichiti hinnoona, boonesh doyoono doyi'i, boono hinnoono gaawichi'ina nihoon anayeete. Inde nihoon oogiheete bushisheena'o. Bushisheena'o nihoon inden oogiheete, boonoshin beeti mooyon, hayiloona shatteete. Gonde mooyo halleete, amo waayeete, gaddooch waayeete geti gaata, illa ikke xooqeeben boono beeto. Hayil no giyaa hana, bare mooyo beete, kaareeteete booneshna booneshna, kaare boone gete gaatoona, kaare waalla berge, kaare boone gete gaatoona, waa inoone noonde waaye gaata, no gaawiyaanone beeti mooyon gooyine boonesh, boonesh ane ine. Shuune'i boono yagi beeto. Ebi tunetooch ikkino gaawe hinnon kaacheta ebine and ta gete Gabaayinesh getteya beete ta dichit bishe, are booneshich inde tuna'a. Ta aalli booton, inde tuna inooch gaawucha yecha'a booneshin bi dichitonoona, doyi'i gutteena'ona digriina marraqe'i inooche, ikke hin Boongi kolleejooch dojjitonoona bi shuuna beetoona, illa aroona andana inooche, illa noochomo maniyaacheete. And boonesh beshe mooyo, gaawe mooyon ano qaawo, qaawiyeete getone. Ebi tunetooch are and Addis Ababa maana, Addis Ababa biich qelli shuunon. Icha'a bi qelloona bi shuunemmi shuuno, giixe shuuno geetine getone. Guche getone, amen. Qaabbe wotta amos beeten, Mizaane beeto, Mizaan goye biirooche bi shuuna beeto, ebin ciinnimmona arooch gutteena'ona shaakketeete, fiiteete. Gaaroonane gaariya ane, gaawe hinnoona ta xiiboon, ta beeteseboon, ta gwaadinyeena'on. Bulla ta shuunne beeta xiibeena'on tuneba, ubbin ceegga'a tookka gaariya ane, shaakke'ina gutteena'ona shiiteete, and ta ciinnemmona ta ne ciinnemmona bushe shaahiyotone, bushi busho ciinne taane Yeerich galleto bedamen, ebi tunetooch Yeerin oogicha galleto. Bushisheena'o and booneshi dicci hinnoona yechi kecheena'o kuppeena'one, and anaam busho universitiiche beeto, haa goor marraqemmone, Yekkatit iya Shabaatooch marraqemmone, ebi tuneto Addis Ababane bi tamari beeto. Are giish illa ciire, and awuddinne geti illa ciirooch ta sheeti bishe, and doyooche bi beeto, shirittine kimooche beeto. Ebin ciinnimmone, ta bushisheena'o boonesh yechi kechi beeto, Yeeri daaggoona tookki, Yeerina tookki'ina booneshi noon, booneshi shalligoon, gaawe daqqooch bedooch boonesh hammi beeti mooyo gaawetone. Wotta taano emirikke, booneshinomo ta shuune shuuno, boonesh ta aajjito, ta dichito? No dichit mooyon gaachalo ciicha noone. Ina gaawe gaachechoone imi mooyone ta ichemmo, boonosho gaawe bootooche and gaawe daqqooche boono beeto. Illa are taate shuunon qajja ana ta giixe ta gettemmo. Taate shuuno taach and biyane beet mooyo aallo tuno ta giixe ha giixo geetine getone are. Mochina goore beemmi aqitinon kattiyooch illa giixooch gimo illa wottotone. Giixooch gimo gaawatona and are ana'a kuppa ana and noono bedda ana degga ana giixo beeto, Yeerich galleto beda, ebi tunetooch gaamo tunetooch and bull and taate shuuno and ta gettemmo. Amo ne geti gaata maacheena'o tuneba anaamo tuneba and doyi daqqo beeto doyi beeto. Amo taate shuunoba koonjo immaya? Taate shuuno koonjo namga taate shuunooch tunemmo taane'i koonjo imme beeti mooyo amona ano deebaache. Ebi tunetoch amoone shuuno hallo. Shuuno halli inooche amoone ta shuunemmo, amoone taach and gaawe, and gooroch amoone, and gizoch amoone gaawet mooyo beet mooyon konjo immi ina, bi shuunem shuuno bi shalligito, bi qello shalligito mooyo. Ebin hallo qaawehe, beet moone ta bi shal. Oogicha galletoyetu, oogeti no ade dabbechino, illa itti tiijit shalligooche meeti shalligeeno daame toote, doojjim mooyino daane toote, ibeet gibeeno no ana beete. Alla bin tookkire, baaron tookki ka daneet mooya beete worgan ikkimmo shayoochena, wodde kalle doonjeeno, baakkooni goorich boono hammemmona, illa kasho kechite duppichi boono hammemmona, baakkooti woddi beet mooyino, wodde mooyino beeti della doonjeeno no tiijimmona getone. Ganno anooche ho mooyino beehete halla neenna daneet, halla baarono tuno akke yeshe ina, neenna daneet mooyo beete. No televizhiine dabbechinon buucho kiccimmon immo. Ikke daneet mooyo amoone ne geet gaata ganne baarone. Ganne baarooche tamano tadicha beete, tamano beete. Arooba and la ooge doono tune, busheeniho tune, and Debre Zeyit gette beetooche beeto. Abiyotine bi gette beeto. Tadichi toone, ta and gitacha taane dichite. Na aro ta wan beetona baakkoone, ya guuri beyon. Tama gecho. Tana guuri bi geta lakka shikko acaanone, duccoone. Duccoona baakkon guuriti inooche, anon kuxaanone. Jimmaate. Kuxaanona baakko laarochi cikki. Xoof, yexiyaache ano guppaano ichena. Aniyaache yexiyaache cikki qajjib getalla ititoone ya anooche. Daama asooch bishe geddammona, xappiti bisheen men aacol. Tajjibi gete inooche, baakko kechi woccite baqa aroochen. Aaco geddabi immo inooche biittiti inooche. Hammi. Bi geet kasho keyaano. Bushoone echena, illa bushoona arobata uppeto, wota manoon illa. Guchoona illa aro ke inooche. Lakka wochino deeba ane baakko. Wochino guurano geta. Baakko aneet mooyo aro andi bulle ganno ta shalligimmona, ganno waammona taach. Are tamanun ta shalliga beete gotona. Enna ebo mooyo halleet mooyo beete amoone, bisheen beddaana men gufe aaco biyaaneto gaata. Bisheen hayilon bi godda ishon bekecharo ane, tiibimmona are aacon geddaasa kaata ikaane gaata, biya foono bedda duubiya showaana. Aroona ne halla amooche ne guuro hakkaane ne no geta, lakka bi guuri shikko acootono duccoone. Ebi tunetoch aroona ebi no beshit mooyo ganno waa me gizo taach. Are mooyo shalligoone. Shallige beetone. Taatone, no kexoochi ikkeno xiibo boon. Ta bi shuune naboona bare ta ooche bo moone, haricho ora ne geta hammichi biya, no abila xomo yemmone, baarooch la xomo yemmo taane bi geta, la wonna keko, keteedi kekoone bi, teedina daneti keteedi kekoone, aroona kekiinooch bi geta la, baqa, ta bi woyaana, meetimmon qanna'o no qaye, buusho deshidamba, kexon tachooch geehono, ndiyo baare maayino qanna'o geehan, baakko kexooch beeto, no kexooch baakko, emmisho, bago, meeti kaal kemiyaanone, kema mucha goocho ichi hoon, baakko kexooch alla shiije beeto aalliyaanone, echammen baakko gwa, mani kano dibo, guuribe geta, guurichi hammi. Guuribe getana baakko tof tof xoobiyaanona halla neexe. Hin baakko aakkini guuraachi, illa qetto guttoochi, gettimmona qetto guttomo. Echi hammi, echi ando guurimmona, echa saafu guppaano geta, geejo xoobe guutina, cikki bi getana, illa kasho kechitoniyaana, tiija echa kishoona taane tiijiti, tiiji tama moona binde taatomo tof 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 naci ta hoda ta heeto tuuto. Xafi geta, oogeto mun ta ippet mooyo beete la. Baara waa muna bo muno aaliyan baano halla rabaatina ambetana doonjino ammeeto beeti imchelligota ambeto amoone. Meenon gaadde boono deemmona gommoochina, amammo bogo hakke. De boono gedditooche la la, ikke mo, meenitooch ikko shappo hakke. Halla meeti mooyino beete, halla bashe goorooche lemmo wodde mooyino tiijo hakkiyoone getaane. Oogeto moone worgan ikke beeti shalligeena one tiijito, galle ta beena. Andila no programo too'ishe no getteemmo, ebi baarooch waama shaggitoote ne getteemmo, ne galleteemmo ashi naa'o bee gaata mallo imbot. Ishi oogicha galleto, illa ubbe Itophiye macce na'ochi, kittinne gibene dabbechina'on, waama no doono Iyesus Kiristosichi shiije daco, ganne baarooch waama shaggitoote geto qaawiyo, bulle Kafe macco no beddahana, ubba beetina'on, waama diggoona shaggitoote, baaro illa imireecho, gaawe hennoona shaddoono deewemmo, no shooye diggeetonemmo baaro bi tunemmoch, ta nuggushoonochi gallaame baaro tunibe, ganne baarona yaabenooche, illa no beeton andi amoone no hallemmo, nooch iriteetina'on, shaaceetina'on shalligire, tookkire, mado qoodere, no maayem gooro tunetoch, no xibeena'on, gaddooch beetina'o, gaddi qeyi beetina'o, iriteetina'o, ama maayemmo aalleena'o, no xibeena'ono shalligi heyono qaawehe, andi Boongi gurmaasheena'o kottit mooyo beete, ebi guudooche gurmaasheena'o, gurmaashe diiddaare kijechina'o, bulla maccon ibaare ina boono kicci beeti mooyo beete, Ebicho iriteetinoon degona, noon henoon degoch tunetoch, tookkire maare baarere heyone be shalligo tunetoch, bulla noona. No kexo kexoch beetino, no giyoch beeton, no gafoch, no ariya beeto, iriteeto beeton, tookki qoodere no beeton, ibaarere ma ano hoyi gaata, gaawe mooyone, ibeet moon, Yeeriyo shunniye, decheno taato shunni beet mooyo tunetoch, ebin gaawochire heyon, illa baaro, gallame baaro tunebe, maachi shooch beet ikke ta shunna beet ta mano beete, Daniel Aforqi gette beeto, biino waama diggoona shaggetine geto qaawiyo. Ish. Adon hala qoppachitto shino. Tookka ana ooge toommo galleto ittiyo. Galleto honno. Wota waama ittoshiyo natooch no doono Yesus Kiristoosichi shiijje nati ganne baarooch waama diggoona shaggitote. Illa ittoshino shakkiti Yeer itto ma itto kechi ashono itto beetesabono bulla quyere iiwoona bi shakkiyemmoch tunebe natti ashono tunebe ibeet mon illa indittinoono shooye diggo tunegaatane. No shooye maccooch no shooye salaamo tunere tookkire no ibaarere no beeyemmo. Echere noona noona ikkittinoona no beeyemme nato tunebe inne shalligo giddo qaawe hoogi. Mullooche galleto. Yeerin balla oogeetino ade dabbechinoot illa hanachino programmoona meeti mooyina'on meeti qihina'on itto shakkiton ebummonota baaron ittoshi kexoochina buuchano itto beshiyemmoch tunito ne be gibeno no ana beete getano ittosho amoochona hamaano mandaachano ittoshi aadon shaddano noona tookki yago itto geddetoocho. Mullooche galleto shunnehon wondi lemen bi tiijji shalligooche geecho shalligoon kuphiyooche amoone beshoonota baarono baarimmoona Kafecho bi qocoona amo beete ataalliyo beete iiqqaallinoo dego beete miriisheenoo dego beete. Ebich wotta no giyeena'ooch no kitaamoto beet iiqqaallina'on xuumaaneena'on ogooge noondeena'onoon heena'on baaro imiroona boono baari besheemmoch nooch beetoche qoodoona wotta boonosho boono kexooch boono buuchacheemmoch no ankatichoona no kexooch tookkire kaayire no imiri besheemmoch shalligichaabena wondo itaak tiijjitommon kitaamite diggittinon quyoch diggittinon quyim kuxina'on tookki iibaariyoona wotta bommi ikikke mooyino shagigaata wotta kitaamito beet kuxina'on tookki iibaariyoona no kitaamite diggittinon quyibone gallaame baaro tunemmoch ataalliyoon and ittoshi duubo shakkichi noolla ebiyo gubbi beeti no gooroona manje mooyinon giddire maabe yagosh no geddemmo itino kexooch no deennem hinnone beeto. Hanach programon qanna giddeeti ta Mihret Maammona kameera qoppecho Firew Maammona Abezash Beqqena bemehonu no daayirektero Henok Tadewosna ibaariya yago geddeton amoyi danboon noon oogiyoona no adoch womona meeti shalligeena'on ittoshi qoodaabena yago geddet Itaageny Woldin mulloche mulloche Kafi Televizhiine shigoona galletaabena ittoshiyo oogebot. Ittoshi kexo ittoshi maaxo ittoshi asho ubba diggoona baaron bi baareemmoch ataalliyon amooch noona tookki yago itto gedditoch gallame baaro. Diggoona beebot. Waama nati natoch shakkitote kafecho ekeno qocoon bekkibote si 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 qoconoocho nati baaro qoophiyesha beti gaanno ikkoommona bashiidoochi ibare iye bare eyo